يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، فإني أوصيكم بتقوى الله عز وجل، فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Лакха волча Дала бусалба наха ниӀматаш дебадеш, даиман денгара димаца дола уж ниӀматаш дебадеш, совдоахаш, геттара чӀоагӀа Дала ниӀматаш совдоах ший лаьшта тӀа. Цу ниӀматех эггара доккха долаш дола ниӀмат да Дала царна бусалба ди далар, цу бусалба дина моаршо царна ялар, дин Ӏомаде а, из дин леладе а Дала царна паргӀато ялар. ХӀана аьлча кхыча наха, кхыча замашка енна йоацаш беса, таханара заман, масала, таханарча метте, уж бусалба нах бахача метте, уж укх дунен чу нийсбеннача метте Дала царна из паргӀато ялар доккха долча ниӀматех ниӀмат да из. Из доацаш кхы а дунен ниӀматаш дукха да лакха волча Дала бусалба наха тӀа. Бакъда уж ниӀматаш цу бусалба наьха карара даларе, уж ниӀматаш царгара дӀадаларе лакха волча Дала цу бусалба нахага хьежжа да. ДукхагӀа долаш дола хӀама, цу балхаца хоттаденна долаш дола хӀама, бусалба наха шоай бе дола, цар хьадеш долаш дола бахьанаш, цар леладеш долаш дола бахьанаш, цар хьалеладеш долаш дола гӀулакхаш, цар фу ду хьежжа лакха волча Дала хувцаш да уж ниӀматаш царна тӀа. Из бахьан долаш йоах лакха волча Дала ший Къуръан чу: «ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم», йоах лакха волча Дала. Из Даьла болх мишта ба хьона аьнна, йоах лакха волча Дала, лакха волча Дала ший лаьшта тӀа бенна болаш бола къахетам бий, из ниӀмат дий Дала совдаьккха долаш дола, цхьа дика дий ший даь долаш дола ниӀмат. Из ниӀмат лакха волча Дала хувцац хьона, йоах. Из дӀа а даьккха, цун когаметта кхыдар во хӀама царна дошац хьона цу наха тӀехьа, уж шоаш хувцабаллалца, йоах. Нагахьа санна уж хувцабенна дӀаболхе, Даьла раьза воацаш новкъа уж боале, хӀанзалца Даьла раьза веш наькъа тӀа хиннаб уж, шоаш хувцабеннаб уж. Цар кулгашка хьадаь долаш дола хӀама, цар шоай Ӏамалца хьадаь долаш дола хӀамага хьежжа мара лакха волча Дала из ниӀмат дӀа а даьккхе, цу когаметта кхы долаш дола хӀама хьаоттац хьона, йоах лакха волча Дала. «وأن الله سميع عليم», лакха вола Даьла хозаш ва шоана, АллахӀ ховш ва шоана, йоах лакха волча Дала цу аятага. Иштта лакха волча Дала йоах: «إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم». Лакха волча Дала наьха хьал хувцаргдац шоана, йоах, уж шоаш хувцабаллалца. А Дала хувцадалар вай хьал, дуӀаш де вайна вай хӀама тоалургдолаш, Даьлага деха вайна вай хӀама тоалургдолаш яхаро цох гӀулакх хилац. ГӀулакх сенах хул хой хьона? АллахӀага хьаставала веза, АллахӀага деха деза, Даьла къахетамга дог даха деза. Ну, Далла лаьрххӀа хилча беса хувца деза из. Дала хьога хьайоах: аз шун хьал хувцаргдац, шо шоаш хувцадаллалца. Шо хувцалой нагахьа санна, шо тоалой, тӀаккха тоалургда шун хьал. Шо тоадаларга хьежжа тоалургда шун хьал, йоах лакха волча Дала. «وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له», йоах лакха волча Дала. Цхьан наха цхьа зе де велча АллахӀа, царна цхьа зе лаьрхӀад Дала, царна тӀера зе юхатоха цхьаккха вац хьона, йоах лакха волча Дала. АллахӀа ше из юха ца техача, цхьанне царна тӀадоагӀаш дола зе юхатохаргдац хьона, йоах лакха волча Дала. «وما لهم من دونه من وال». Царна тӀаотта, царна гӀо де, из АллахӀ воацар кхы цхьаккха вац хьона, йоах. Уж кӀалбиса бале, цар хьал чоалхане этта дале, цар гӀулакхаш юхамачча даьнна дале, царна юкъе бала, сагото а, цхьа дунен балхах эшам а царна юкъе гучабаьнна бале, АллахӀа цар хӀама тоа ца дойте, царна, цар хьал тоаде цхьаккха вац хьона, йоах лакха волча Дала. Уж аяташ кхоачам бар иман дилла волаш вола, бусалба волаш вола сага, или ший хьал тоадеча метте, ший хьал мишта нийсде деза цунна хаа. Имам Ибн Джарир ат-ТӀабари яхаш ва воккха имам, рахьимахӀуллахӀ, цо йоах: «إن الله لا يغير ما بقوم», аьнна аьлча, лакха вола Даьла цу наьха хьал хувцаш вац хьона, йоах Дала аятага. Цун маӀан фуд хой хьона, йоах цо: «من عافية ونعمة». Моаршо е, ниӀмат дий царга кхаьча долаш да. Из ниӀмат хувцаш вац хьона АллахӀ, فيزيل ذلك عنهم, из царна тӀера дӀадаьккха, ويهلكهم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Из дӀа а даьккха, уж хӀалакбац хьона лакха волча Дала, шоаш уж хувцабаллалца, аьнна маӀан да цун, йоах. من ذلك, мишта, بظلم بعضهم بعضا. Цхьаннера вокханна зулам деш, вӀаший зуламаш деш, вӀаший хьакъ дуаш, наьха хьакъ дуаш, вӀаший дийна зуламаш деш. واعتداء بعضهم على بعض. Цхьаннера вокханна духьал моастагӀал деш, бакъо йоацаш моастагӀал деш, царна зуламаш деш. ТӀаккха из нагахь санна цар дой, цун маӀан фу да хьона, йоах имам ат-ТӀабарес: فتحل بهم حينئذ عقوبته وتغييره. ТӀаккха дийна царна тӀадоагӀа, Даьла Ӏазап тӀадоагӀа, иштта дийна лакха волча Дала цар дика хьал дий воча хьале даккхар доагӀа. ХӀана аьлча адамаш шоаш хувцадалча. Бакъда адамашта хетам хет, шоаш мел долаш да, шоашка кхаьча долаш да дикаш, шоаш доагӀаш, шоашка кхаьча санна хет. Мел чӀоагӀа Ӏаса леле, лакха волча Дала йоах, Адам, Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, адамаш хьадаь долаш долча къиношка хьежжа, цу адамаша лелаеш йола Ӏамалга хьежжа мара лакха вола Даьла царга хьежжа валаре, адамаш санна, йоах. Кераста сага лакха волча Дала хи къург лубар укх дунен чу, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Вайга хьежжа вац АллахӀ. Вай Ӏамалга хьежжа из валаре, укх дунен чу хӀалакдергдар вай цо. Вайга хьежжа из АллахӀ валаре, вай Ӏамалга хьежжа вайна бехам бе. АллахӀ камаьршо, къахетам чӀоагӀа ба, АллахӀа къахетам чӀоагӀа ба вайна тӀа. Бакъда адамашта хет, шоашта цхьа дика деча, из иштта хала дезаш санна хет. Кхыметтел дагадоагӀац царна из ниӀмат. Даьла, АллахӀа тхона дика даьд, кхычарна даь доацаш беза. АллахӀа тхона е маьршо еннай, АллахӀа тхона е аьттув беннаб, АллахӀа тхона е рузкъа деннад, АллахӀа тхона, моцал фий хац тхона, валлахӀи, моцал яхаш дола хӀама фий ховш дац тхо, вообще мархий бутт хьатӀабаьлча, Рамадан бутт хьатӀабеча мара дийна, моцал яхаш дола хӀама фий ховш дац тха дегӀамашта, хьогал яхар фуд ховш дац тха дегӀамашта, да мархий бутт тӀабена, марха кхаба эттача мара. Иштта деций дукхагӀа долаш вай наьха хьал, иштта деций тахан моцала саг венна моттиг, масала, вайна хоалуш, хӀанз укх чу дагӀаш долча наха дагадоагӀаш, боккхагӀчарна дагадоагӀа хургда, масала, цхьацца долаш дола хӀамаш хьалха заман. Царна хов из ниӀмат мел доккха да, цу боккхача наха хов из. ХӀана аьлча шоана моцал лайнай цар, из визар чам хов царна фуд. Къахьам дий, къахьама чам баьккха сага мара хац, мерзо яхаш дола хӀама фуд. Хало бӀаргаяйна сага мара хац, паргӀато яхар фий. Бакъда из дӀадаьлча, карадаьнначул тӀехьа тӀаккха берз, адамаш АллахӀага тӀаккха берз, тӀаккха дийна, цига чу дийна АллахӀага кхайкабоалаш, тӀаккха кхетаду царна. Ну, из долча хана вӀалла дагадоагӀац царна из Даьла ниӀмат долга, цох шоай шукр де дезалга, АллахӀ Дала гучадаьккха шоашта из ниӀмат долга. Лакха волча Дала шукр ца даьчарех, зехьа доадаьчарех лакха волча Дала ма долда вай. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, хьал из масал мел чӀоагӀа доаладу Элчано, صلى الله عليه وسلم. Хьал вайга хьежжа Дала вай хьал хувцаш хилар дий. Вайга хьежжа хьал. Адамаш дий вай дерригаш, масала. Вайга хьежжа, вай талхарга хьежжа, вай хӀама талхаш хиларе, вай тоадаларга хьежжа, вай хӀама тоадалаш хиларе, АллахӀа вайтача Элчано, صلى الله عليه وسلم, эггара доккха долаш дола масал доаладу Ибн Маджас дийцача хьадисага. Пайхамаро йоах: يا معشر المهاجرين, йоах. Маккара хьадехьа баьнна болаш бола Мадинатера мухьажирашка йоах цо, дӀа а этта царна хьалхашка хьехам беш. Ва мухьажир тоаба, خمس إذا ابتليتم بهن وأعوذ بالله أن تدركوهن. Пхи хӀама да шоана, цу хӀаманца нагахь санна АллахӀо шу зуй, АллахӀаца лоралу со, йоах цо, шоана из хӀама хьокхадалар, АллахӀа болх тӀабилла, АллахӀаца лоралуш ва-кх со, йоах цо, шоана из хӀама хьокхадалар. Ну, уж пхи хӀама шуга гучадаьле, пхи хӀаманца лакха волча Дала зувргда-кх шо, шоана Ӏазап деш. لم تظهر الفاحشة في قوم قط حتى يعلنوا بها إلا فشا فيهم الطاعون, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Наха юкъе доккхий къинош, бӀеха къинош, да, зина мо долаш дола къинош дий, риба мо долаш дола бӀеха къа дий, из къа даржадац шоана наха юкъе, бӀеха къа дий, ирча хӀама наха юкъе даржадац шоана, из хӀама цар гучадоаккхаш наха юкъе, цхьа общепризнанный хӀама да-кх из, уже цхьа приемлемый хӀама хьахинна оттаде наха юкъе. Цхьа бӀеха хӀама, юххьанца из дӀадоладеча хана, из чӀоагӀа дийна цхьа таӀа хул из. Наха эхь хет из гучадаккха а. Шийца новкъа волга, ший бӀеха хӀама деш волга, наха дӀагучадаккха эхь хеташ хул саг юххьанца. Ну, хоза хӀама дӀаяларца наха юкъе дӀамаьрша доал цхьа долаш дола къа. Масала, зина яхаш дола хӀама, из зина деш ва саг, е зина деш я кхалсаг аьнна аьлча, тахан заман хӀанз цхьа иштта, цхьа нормальный хӀама да-кх из нахагара. ХӀана тхо хӀинца? ХӀана аьлча, дийна, уже маьрша даьннад из. Маьрша даьннад из. Из мо маьрша даь наха юкъе къа дӀаоттадац шоана, йоах, из бӀеха къа, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, царна юкъе убал баржаш мара. والأوجاع التي لم تكن مضت في أسلافهم الذين مضوا. Иштта дийна, хьалха вӀалла цар даьшкахь царна вӀалла хеза доацаш дола лазараш даржаш да царна юкъе, йоах. Тахан вайна юкъе дукха лазараш да. ЦӀи хьаяьккхача тӀехьа уже нах кхоабац, цу лазарий цӀераш Ӏомае кхоабац нах, сел чӀоагӀа уж лазараш даьржа наха юкъе. ВаллахӀи, ца хеза, адамашта ца хеза укх лаьтта тӀа да дукха лазараш тахан заман арадаьнна, кердадаьнна, берашта да, боккхийча наха да, кегийча наха да. ВаллахӀи, дий хьона, боккхийча наха мара хинна доацаш долаш дола лазараш хьалха заман, тахан 30 шу даьнна, 20 шу даьнна зӀамсага да тахан дукха лазараш, дий. Из да Пайхамаро яхар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Бахьан фуд хой шоана, йоах, шоана юкъе из даржа, Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, уж лазараш даржа? Бахьан да, йоах, оаш наха юкъе гучадоахаш, бӀеха мел долаш дола къинош хьадеш да шо, йоах. Нагахьа санна уж шоана юкъе гучадоале из бехк, хьежалаш, йоах, лакха волча Дала шоашта юкъе лазараш гуча мишта доах. Дийта баь шо хьалха Пайхамаро вайга хьаяьнна хӀама да ер, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ولم ينقصوا المكيال والميزان إلا أخذوا بالسنين وشدة المؤونة وجور السلطان عليهم. Цар шоай базарашка тийшабелхаш леладергма дац хьона, йоах, тараз эшадеш дале а, моллагӀа наха зе деш рузкъанца царна. Цу заманга тараз эшадар царна хиннад из дукхагӀа. Но укх заманга дукха хӀамаш да, наьха рузкъаш адамаша эшадеш, дукха тийшабелхаш леладеш цу рузкъанца, цу базарашца. Вот цу хӀамо, из хӀама гучадоаккхаргма дац наха, бусалба наха юкъе из хӀама даржаргма дац, лакханаш Дала царна халонаш тӀаяйташ мара. Иштта царна йокъал лайта, царна цхьа рузкъа эшадеш, уж халча оттабеш мара, финансовый кризис я из. Иштта, дий хьона, «وجور السلطان عليهم», иштта царна тӀехьа тӀалатташ болаш бола хьакимаш бий, паччахьий, цар, дий хьона, царна зулам деш мара, йоах Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Из фу яхар да хьона аьлча, из паччахь яхаш вар ва саг, царна тӀа оттаваь вар ва саго деш долаш дола зулам царна тӀехьа чӀоагӀлургда, нагахьа санна уж хӀамаш цар шоашта юкъе доаржаду, йоах Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, базарга тийшабелхаш уж леладе бо. «ولم يمنعوا زكاة أموالهم». Шоай рузкъаш, Дала шоашта денна долаш дола рузкъаш тӀара закат юхадеттаргма дац хьона цу наха, йоах. «إلا منعوا القطر من السماء». Лакханаш Дала сигалара ӀодоагӀаш дола догӀа дий, из царна тӀехьа юхатохаш мара. Йокъал лайт Дала, е ялата зе ду наха Дала, ша тох, е укх шера ялат хиннадац, маькха мах айбеннаб аьле оал-кх наха. Е финансовый кризис я, лакханаш Дала оттадаь да из, укх лаьттанеи оттадаь хӀама да из, рузкъаш эшадалар, из рузкъаш совдалар а. «وفي السماء رزقكم», йоах лакханаш Дала. Шоана ӀодоагӀаш долаш дола рузкъа сигалара доагӀаш да шоана, йоах. Из бахьан долаш, из догӀа яхаш дола хӀама лаьтта дийна деш хӀама да из, цу догӀаца лакханаш Дала лаьтта дийна ду. Нагахьа санна, йоах Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, шоай дӀадала дезаш долаш дола закат, из закат дӀа ца луш, шоай ханна закат дӀа ца луш дале а, е вӀалла луш вац саг, закат луш вац, ше дала деза аьнна хеташ вац. Дукха мел болаш бола нах укх мехка тахан иштта ба хьона. Дукха мел болаш бола таро йолаш бола нах бий, уж закат луш бац тахан. ХӀанз царна юкъе, цу таро йолча наха юкъе закат луш болаш болча наха закат дӀалуре, укх мехка миска саг яхаш дола хӀама вообще хургдацар, иззал чӀоагӀа, дий хьона, дукха, дий хьона, хӀама да-кх, дукха. ХӀа, из рузкъа, из закат яхаш дола хӀама фуд хой хьона? Из закат хьа хӀама дац хьона из. Из закат дӀа ца луш вола саг, цу закат доагӀаш болаш болча наьха хьакъ дуаш лоархӀ из бусалба дина. Хьал цар хьакъ дуаш лоархӀ из. Ший бе доал цунца хьакъ. Царна дӀа ца хьаштар цо, цар хьакъ дуаш лоархӀ из. 10 шера ваьгӀав со закат дӀа ца луш, хӀанз мишта дала деза аз яхаш, чӀоагӀа дукха ба нах хаттараш деш. 10 шера закат денна дац аз, хӀанз фу де деза са яхаш. Тахан хьатӀавоагӀа хачийоацаш ва со, йоах, хьалха вӀаьхий вар со, йоах, аз наьха хьакъ дуача хана. Тахан дац сога, йоах, хӀанз фу де деза аз цу заката, йоах. ХӀаьта дӀадала деза хьа. Хьалха заман хьа дисса долаш дола закат дӀадала дезаш ва-кх хьо. 10 шера Ӏа денна деце, тахан дӀадала дезаш ва-кх хьо закат. Иштта да цу закатаца хоттаденна долаш дола. А Пайхамаро фу йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам? Нагахьа санна цар закат дӀа ца луш, закат юхатохе, лакханаш Дала, «إلا منعوا القطر من السماء», сигалара, дий хьона, хий тӀадам Ӏо ца байташ, догӀа Ӏо ца дайташ Дала Ӏазап дергда царна, йоах. «ولولا البهائم لم يمطروا». Уж царна гонахьа долаш дола хьайбаш дий, цу хьайбашта къахетта Дала, царна къахетам баь, царна сигалара догӀа ца дайтаре, цу наха вӀалла хий тӀадам байтаргбар сигалара, йоах Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Царна гонахьа лелаш дола хьайбах къахеташ байт царна сигалара хий тӀадам, йоах Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. «ولم ينقضوا عهد الله وعهد رسوله إلا سلط عليهم عدوا من غيرهم». Лакханаш Дала, Аллахь, цу наха шоай АллахӀаца яь йола чӀоагӀо, шоай элчанца яь йола чӀоагӀо, оаха АллахӀ бакъваьв, АллахӀ цаӀ ваьв оаха яхаш, багах хьааьнна, Пайхамар бакъваьв оаха аьнна, багах хьааьнна, цу Даьлаца, Пайхамарца йола чӀоагӀо юхаергма яц цар. Лакханаш Дала шоайга боацаш, бусалба нахах боацаш, кхыча нахах, кераста нахах волаш вола моастагӀа царна тӀа а оттаваь, царгара доал дӀа а даьккха, вӀалла кара хӀама доацаш цар. Цу моастагӀаца АллахӀо царна Ӏазап деш мара, йоах Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Из фу яхар да хой хьона, из яхар да: «فأخذوا بعض ما في أيديهم». ТӀаккха, дий хьона, катеха, дий хьона, цу моастагӀаша вий, царна тӀаэтта болаш болча, кераста нахах болаш болча цу моастагӀашта, цар доал кӀал дӀачубига уж Дала, цар бе долаш дола рузкъашта каетташ, тахан шоай рузкъан дай бац тахан. Укх лаьтта мел йолаш йола бусалба наьха шахьараш, укх лаьтта мел долаш дола бусалба наьха мехкаш, вӀалла шоай мехка рузкъах хӀама кара дац цар. Нефть хилийта из, кхыдар хилийта из, природный рудаш хилийта уж. Цхьаккха хӀама кара дац бусалба наьха тахан шоай мехкашка. Бахьан малагӀа дар да? АллахӀацеи Элчанцеи яь йола чӀоагӀо юха яй цар, йоах Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. АллахӀацеи Элчанцеи яь йола чӀоагӀо малагӀа я? Оаха АллахӀ цаӀ варгва, АллахӀ тха Даьла ва. ЦаӀ ву оаха АллахӀ аьнна багах хьаоал цар. ДӀа мел хьажача метте ширк деш ба нах тахан, кашамашка багӀача ширк ду. Даьла хьоахаве вӀашкхийттача метте ширк ду. Мимбараш тӀара а дена ширк кхайкаду. Иштта да тахан Даьлаца яь йола чӀоагӀо юха яр, иштта гучадоалаш да из. Элчанца яь йола чӀоагӀо малагӀа я хой хьона? Из Элча дена оаха бакъваьв, из тха Пайхамар ва аьнна хьаяьй цар из чӀоагӀо. Ну, из чӀоагӀо мишта хила еза хой хьона? Пайхамара дешал дена лакхагӀа кхы дош даккха йиш йолаш вац из. Цхьанне къонахчун, мел воккха къонах мара ваха лаьтта ца хилара, паччахь хилва из, хьаким хилва из, Ӏалим саг хилва из, овлияъ хилва из, бе вац из. Пайхамара дешал лакхагӀа Ӏа дош лакхдоаккхе, кхычун дош Ӏа дехьа кхыметтел цу Пайхамара дешаца юххе Ӏа дӀаоттадой, иштта лоалахь. ТӀаккха дена цу Пайхамарца чӀоагӀо юха яь ва. Из да из, Даьлацеи Пайхамарцеи яь йола чӀоагӀо нагахьа санна цар юха яй, АллахӀа дена моастагӀа тӀахецаргва царна, йоах Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ВӀалла шоай кара хӀама доацаш боахаргба уж, йоах. ТӀаккха: «وما لم تحكم أئمتهم بكتاب الله ويتخيروا مما أنزل الله إلا جعل الله بأسهم بينهم», йоах Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Нагахьа санна царна, цу бусалба наха хьалхабаьнна болаш бола имамаш, имам аьлча шин маӀанга да из, цаӀ бусалба наьха паччахь ва, Даьла хьукам дӀаоттаде декхар ва бусалба наьха паччахь. Царна юкъе кхел е декхар ва из, Даьла хьукамца мара кхел е бокъо яц цун. ТӀаккха шоллагӀа Ӏалим нах ба, дийша Ӏалим нах ба. Вот Пайхамаро йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цу бусалба наха хьалхабаьнна бола нах нагахьа санна Даьла китабаца, Къуръанаца доацаш, Элчан суннатаца доацаш, наха юкъе уж кхел е болалой, шоайна лайнар хьа а къоастадеш, ер мегаш да вайна, ер хоза да вайна, ер мегаш дац вайна яхаш, дӀа-хьа уж къестаде болалой, йоах Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. «إلا جعل الله بأسهم بينهم», лакхаволча Дала царна Ӏазап мишта дергда хой хьона, йоах Пайхамаро. ВӀаший шоайла духьал баьха, уж бусалба нах шоайла вӀашкалоттабергба, йоах Дала. ДӀахьалха тахан вайна юкъе хьачувена, вай бӀаргадайна, вайна юкъе шераш даьха, ваьха-ваьха, дӀавахача санна дий Даьла Элчан къамаьл, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дитта бӀаь шу хьалха цо деш дола къамаьл. Из деррига дий хьона тахан хьахинна латташ да-кх бусалба наха. Шедар. ЦаӀ юкъера доацаш. ХӀа, Пайхамаро из хургдолга хьаяьннад, дитта бӀаь шу хьалха. Асхьабашка аьннад цо чӀоагӀа: «АллахӀаца лоралу со, АллахӀагара дех аз, шоана из хӀама ца хьокхадолар», аьннад Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, асхьабашка. Хьокхадаь дац царна из. Бакъда вайна хьокхадаь да, бахьан малагӀа да тӀаккха? Лакхаволча Дала вай кулгаш хьадаь долаш дола хӀаманца лакхаволча Дала вай зувш да. Из бахьанца из хӀамашка саг хувцавалар дий, хувцавелча мара, хьо хувцавала велча мара дий хьона, АллахӀа хьа хӀама тоадаь дац яхар, иштта кхетаде дезаш да уж аяташ. ХӀана аьлча цул доккха масал дац бусалба наха. Цудухьа дий хьона, бусалба наха тахан барт бац, бусалба нах эгӀа ба тахан. Бусалба наха юкъе дукха тоабаш я, бусалба наьха маьждигаш декъаденна да тахан. Бусалба нах шоайла дий хьона таьзеташ дӀачухьача болхаш бац. Бусалба нах шоайла дий хьона таьзет, масала, таьзет эттача метте, иштта дий хьона васкет даьд цо, суннат тӀа дӀаволла со, аьннад цо, шарӀа тӀа дӀаволла, аьннад цо. Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, сунната доагӀача беса дий хьона таьзет де, аьннад цо, аьнна, васкет даьд, аьлча, бухь-билли дӀаарабаьле дӀабоху цхьабараш. Цхьабараш дий хьона шоайла вӀаший тӀехьайийтта ламаз деш бац. Маьждигаш дий хьона цӀераш аттийха, дукха маьждигаш да декъаденна. Из верригаш бекъабалар дий, хӀа, из бекъабалар. АллахӀа дезаш мичад из дий? Бусалба нах бекъабалар дезий АллахӀа? Бусалба нах бекъабалар дезий Даьла Элчанна, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам? Дезац. Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, АллахӀа: «إن الله يرضى لكم ثلاثا ويغضب لكم ثلاثا», аьнна аьлча, АллахӀа кхо хӀама чӀоагӀа дукха дезаш ва шоана, оаш дича дика хеташ ва шоана АллахӀ. Кхо хӀама АллахӀа чӀоагӀа гоама долаш ва шоана, оаш дича дий хьона чӀоагӀа дезац шоана АллахӀа, эгӀазводаш кхо хӀама да шоана, аьннача метте фу аьннад цо? Шо вӀаший дий хьона къестар дезац АллахӀа, аьннад Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Вай къестар дезаш вац АллахӀ. Ну вай къаьстача фу хургда, йоах Дала Къуръан чу: «وأطيعوا الله ورسوله». Шо шевар вий, ва бусалба нах, бусалба ва со аьнна хьаэттавий хьо укх дина тӀа? Бусалба хила воаллий хьо? Ӏа фу де деза хой хьона, йоах Дала? АллахӀа мутӀахьа хила, цун Элчанна мутӀахьа хила, йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ХӀа-ла. Из аьнначул тӀехьагӀа, хӀа-ла, из АллахӀа, Элчанна, уж нах мутӀахьа хилар, уж цхьа уж беш хӀама ма дий из. Шевар цхьан метте дӀатӀаводаш ва уж, Къуръана, сунната дӀатӀаболхаш ба уж. Царна юкъе барт беш хӀама дий из? Барт беш хӀама да. Шийна хетари, моттари, аьлари, йоахари, хазади яха хӀама дӀа а даьккха, Дала йоах, Пайхамаро йоах яхача дӀатӀаводаш вий саг? Лакхаволча Дала йоах: «وأطيعوا الله ورسوله». АллахӀа мутӀахьа хила, цун Элчанна мутӀахьа хила. «ولا تنازعوا». ВӀаший къувса ма къувса, йоах тӀаккха Дала. ХӀа-ла, эггара хьалха барт хулаш дола хӀама дувц Дала. Цул тӀехьагӀа из барт бохабеш дола хӀама дувц. Ӏа сенна тӀехьа барт хила беза хьа а аьле, тӀаккха мара яхац хьога Дала къувса ма къувса. А вай барт хила беза, масала, хьалха. Барт малагӀа ба хьалха? Наха бувцаш бола барт, тахан наха вайга бувцаш бола барт. Из шоай хӀама кӀалдисачул тӀехьагӀа, хьалха заман из дувцацар. Оаха тхоай безам болча беса ширк дергда, оаха тхоай безам болча беса Элчан харцо тӀа а кхувргья, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Оаха фуннагӀа леладергда, тхо иштта долаш, шо иштта долаш, барт хургба вай. Мала, мишта хул из, бусалба наха юкъе цу тайпара барт хила йиш йий? Хьо бе велча, хьахургбий из барт? Укх лаьтта мел долаш дола рузкъа цу наха дӀаделча, хьахургбац из барт. Рузкъанца хургбац из, кхы меттел. Иззал дукха царна из рузкъа де йиш я. Цох барт хилац. Барт мала ба хой хьона? Дала яхача, Элчано яхача кхаьча вар царна хургба. «ولا تنازعوا», хьалха. Къувса ма къувсалаш, йоах. Из амар да Элчанга, вайга Дала деш дола амар да из. Асхьабашка ду из, вайга ду из Дала из амар. ВӀаший къувса ма къувсалаш, йоах, къовсамаш ма бахалаш, йоах. Къаста ма къесталаш. Из вайна дитад Дала. Нагахьа санна вай къаста долой, вай лоӀама къасташ да вай. Нагахьа санна вай барт хила гӀерте, вай лоӀама барт хулаш ба вай. Бусалба наьха бампас Дала лоӀам. Ну Дала нахьи даьд, ма къесталаш, йоах, ма хилалаш, барт бехе ма хилалаш, къаста ма къесталаш, йоах. Нагахьа санна шо декъалой фу хургда, йоах Дала. «فتفشلوا وتذهب ريحكم». Нагахьа санна шо декъалой, кӀалдусаргда шо, йоах. Са дӀадаргда шун, йоах, моастагӀчун духьал са дӀадаргда шун, йоах. Ка еттаргья шоана моастагӀа жаӀар да. МоастагӀчун духьал отта низ хургбац шун, нагахьа санна бусалба нах шо шоайла декъа мел хуле. ТӀаккха: «واصبروا إن الله مع الصابرين». Шо сабаре хилалаш, АллахӀ сабаречарца ва шоана. Саг дий хьона сабаре хила веза из барт лорабе аьнна. Сабаре из мишта хила веза хой хьона? Ший личный цели, ший личный выгоды, ший личный амбицеш ӀотоӀаяь, ший личный хӀама дӀа а тоӀадаь, бусалба наьха барт хургболаш бола хӀама де гӀерта веза, Иштта хила веза саг бусалба сабаре. Ший личный долаш дола маслахьат дий, ший личный болаш бола пайда, уступка, общий бусалба наьха жамаӀата пайда хургболаш дола хӀама де деза цо. Шийна хӀама пайда баккха ца гӀерташ, шийна лакхвала ца гӀерташ наха тӀа. Иштта сабаре хила веза из, бусалба наьха барт хилара тӀа. Из да Дала вайга яхар хьал. Из а дийна, адамо шоай хьал хувцарах хувцалуш да из хьал. МоастагӀчоа кӀал хьал, бусалба нах иззал моастагӀчоа кӀал а бисса, моастагӀа котваьнна цу бусалба наха тӀа. Цу моастагӀаша вӀалла хьакхаьча ца болташ, вӀалла хьапаргӀата ца болташ, цу моастагӀашкара вайна хьадоагӀаш дола, бусалба наха хьадоагӀаш дола зе а, бусалба нах шоайла бекъабалара да, йоах. ДӀахьажа мара веза, дӀа Палестин мохк. Тахан цига долаш дола хӀама мишта да. Дийнахьа дийна 100, 200 дийна бер дувш, бомбаш Ӏочуетташ, цхьаккха дӀаде хӀама доацаш, е дӀачуваларг доацаш, е араваларг доацаш, цхьаккха хӀама кара доацаш, бусалба наьха шоай мехка бахаш бола нах, цхьаккха дийна аьнна а даь хӀама доацаш, вӀалла царгара хьадаьнна зе доацаш. Е бусалба наха, е керста наха хьадаь цар зе доацаш, цхьаккха бокъо йоацаш хӀалакбеш латтий уж? Ну, тахан бусалба нах дийна Дала хьакхалла царна дӀаде гӀо долаш бац. Бахьан мала да из? Бусалба нах тахан бекъабеннаб, бусалба нах, царна хьалха баьннача наха шоай дин дехкад, шоай Элчан уммат дехкад, صلى الله عليه وسلم, шоай пайда бахьанца, креслаш бахьанца. Духьал креслаш дий шоай, цу кресла тӀа вагӀар духьа, 20 шера кхы а вахийтаргва хьо, укханна Ӏа подпись оттае, аьле оал паччахьага, бусалба наьха паччахьага. Бусалба наха хьалха ваьннача паччахьага. Да, Америко оал, масала. Йий, укх хӀамах Ӏа барт бой. Укх хьалха де хӀама де доахк тхо. Укх хӀамах хьо юкъе ца эккхе, шортига такхача хьо вагӀе, 20 лет оаха вахийтаргва хьо цу кресла тӀа. Ай, мишта вахийтац со, мишта дац аз оаш яхар, аьле, шортига дийна каьхат а деза, всё. Из дӀаваьлар, цхьаккха роль лаьтта цун бусалба наха. Бусалба наьха хӀама тоадеча метте. Иштта дийна хӀара вар дийна, ийца-ийца иштта бах, керста нах тахан бусалба наха, бусалба наьха хӀама иштта дийна кӀалдитад бусалба нах шоаш. Деррига фуд уж вӀаший бекъабалар, уж къовсабалар, цар тоабаш яр бахьанца да из, йоах лакхаволча Дала. Нагахьа санна оаш тоабаш йой, шо къувса долой, шо дӀай-хьай декъалой, са дӀадаргда шун, эшаргда шо, йоах лакхаволча Дала укх аятага. Из а дийна хьагучадоаккхаш да бусалба наьха барт а, цхьоагӀо а ца хилар бахьанца бусалба наьха хӀама кӀалдисар хьагучадоаккхаш. Нагахьа санна уж барт хуле, уж ца Ӏаш хуле, уж шоай хӀама тоаде хьоже, цар гӀулакх кхыча беса хургдар, йоах Дала. Из да вайга Элчано яхар, Дала яхар. Иштта дийна цу бусалба наьха хӀама кӀалдитача хӀамах да, нагахьа санна уж тоа ца лой, цар хӀама хувца ца хувце шоай, уж тоа ца лой, нийсача оагӀорахьа уж метта ца боагӀе, Даьла дин харцо тӀакхоллар. Лакхаволча Дала йоах Къуръан чу: «قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن». Дала йоах, дӀаала цу нахага, йоах, хӀай пайхамар: «Я Мухьаммад, са Дала, со кхеллача, со вайтача са Дала шоана тӀехьа бӀеха ирча хӀамаш хьарам даьд шоана. Гучахьдар, къайладар. والإثم والبغي بغير الحق, доккхий къинош хьарам даьд шоана. Оаш вӀаший зуламаш дар, цхьаккха хьакъ доацаш, бокъо йоацаш, оаш вӀаший хьакъ дар шоайла. Из а дийна хьарам даьд шоана. وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا». Иштта лакхаволча Дала шоана тӀехьа хьарам даьд, ма де аьннад шуга, ширк ма де аьннад шуга. Лакхаволча Дала шоана тӀехьа цхьаккха бух бос баь болаш дола хӀама тӀагӀолла да, ширк ма делаш, шоашкара дагадеха хӀама Ӏадале, Даьла новкъост ма йотталаш аьннад шуга, йоах Дала Къуръан чу. Хьалха хӀамаш дийна ший аргӀанца хьадувц Дала, по порядку хьадувц ераш Дала. Е хӀара тӀехьара тӀайоах лакхе волча Дала: «وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون». Оаш АллахӀа тӀехьа шоашта ца ховш дола хӀама ма дувцалаш аьнна амар даьд цунга, йоах. Бусалба динга шоашта ца ховш дола хӀама ма дувцалаш аьнна. Хьал имам Ибн Къаййима йоах, рахьимахӀуллахӀ. Хьал укх аятага Ӏохьоахадаь йола из тартиб е аргӀи, укх аргӀанца Ӏохьоахадаь дола къинош, кӀезигагӀча тӀара хьаволавенна Дала, шоллагӀдар шоллагӀа оттадеш, кхоалагӀа кхоалагӀа оттадеш, керттерчунга дӀакхаччалца иштта оттаяь ераш, йоах, порядок. Эггара хьалха дийна доккхагӀдар хьалха даьккха, шоллагӀдар оттадаь яц порядок укх аятага. Цхьайолча аяташка еш санна. Укх аятага лакхе вола Даьла кӀезигагӀча тӀара хьаволавеннав, эггара доккхагӀча тӀа дӀатӀаваьннав из, йоах. Из бахьанца йоах цо: ширк да, йоах цо, хийла цхьайолча метте, наха бусалба дина тӀакховдаш харцо, шоашка Ӏилма доацаш наха дийна динагахьа дувцаш дола къамаьл ширкал доккха хул из, йоах, Далла гарга. ХӀана? Ширк е бидӀат е цу тӀара хьадоладеннад, йоах цо. ХӀана аьлча, из Даьла новкъост тохар е, Элчан динца доацаш дола хӀама е, бусалба наха юкъе дола, динга шоашта ца ховр дувцаш болаш бола нах, уж гуш баьлча, йоах цо. Цудухьа дийна, нагахьа санна Ӏилма долаш бола нах, наха бакъдар дӀаала декхар болаш бола нах, нагахьа санна цар цу наха товр де, е определённый дийна наха товр де, е властьта товр де, нагахьа санна цар доацаш дола хӀама бусалба нах дувце, цунца царна наха тӀа дин талх царца. Цу наха царна талх из тӀаккха. ТӀаккха бусалба наха кхы моастагӀа веш, шоашта юкъе хул царна моастагӀий. ХӀана аьлча, нагахьа санна пайхамара суннатаца доацаш дола хӀама, пайхамара вӀалла даь доацаш дола хӀама Ӏа даьд яхаш харцо дукха хуле Элчан, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, определённо цхьан тоабан товр де аьнна. Нагахьа санна бусалба динга саца долаш дола хӀама, хьиджаб хилар из, никъаб хилар из, цхьа определённо дийна, цхьа хьайна тӀалатташ волаш вола хьакима товр де аьнна, цун хьалхашка дика лаьрхӀа аьнна, нагахьа санна Ӏа Даьла дин харцо дукха хуле, тӀаккха цул доккха зе мишта да сагага? Бусалба дина саца долаш дола хӀама Ӏа бусалба дина дац цар яхаш. Нагахьа санна дӀадувцаш хьо из вале, е дувцачарна тӀоараш детташ хьо вале, шозза а дин харцо дукха хулаш ва-кх хьо. ТӀаккха дин дехка саг ва хьо, мел хьо дийша вале а ва хьо, пайхамара бийцаш дийшача наха ва-кх хьо, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ТӀехьара заман хургба шоана аьнначарех ва-кх хьо тӀаккха. Нагахьа санна пайхамара даь доацаш дола хӀама пайхамара даьд из яхаш оапаш бувцаш, вӀалла пайхамара даь доацаш дола хӀама, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, 10 хьадис доагӀа, пхи хьадис доагӀа яхаш хьо вале. Нагахьа санна вӀалла дийна бусалба динга саца доацаш дола хӀама, кхыметтел ширк, суннат да ширк дар яхаш. Ширк долаш дола хӀама, бусалба динга ширк да аьнна саца долаш дола хӀама. Масала, АллахӀ воацачунга кхайкар, байнача наха кхайкар, масала, Даьла Элчан суннат да из яхаш, дин хулача наха тӀа. Иштта болаш бола нах дийна, уж ба уж, из ширк хьадеш бола нахал мо ва лоархӀа цу тайпа нах, хӀана, ширка нах тӀабехаш болаш бола нах хул царех тӀаккха. Из бахьанца йоах хьал, РабиӀ ибн Ӏабдуррахьман яхаш хиннав, салафий воккха. Дийшача Ӏаламнаха воккха къонах ва из. Цунна из бӀаргавайра йоах, из бӀаргавайра йоах цхьан къонахчун велхаш вагӀаш. فقال: ما يبكيك؟ Цу РабиӀатага аьлар цу къонахчо йоах: «Се ва велха хьо, хӀана велхаш ва хьо?» فقال: «استفتي من لا علم له وظهر في الإسلام أمر عظيم», аьнна, аьлар цо йоах. ВӀалла шоашка Ӏилма доацаш болаш болча нахага хаттараш хетта болабеннаб нах, укх бусалба дингахьа чӀоагӀа боккха ирча болх гуш баьннаб, аьнна, аьлар цо йоах. «لبعض من يفتي هاهنا أحق بالسجن من السراق», аьнна, аьлар цо йоах. ВаллахӀи, хӀанз цунна бӀаргагуш болаш бола цхьабола нах бий, аьлар цо йоах, наха жопаш телаш, бусалба дингахьа жопаш телаш болаш бола нах, шоашта ца ховр дувцаш бусалба динга багӀаш болаш бола нах, дӀа а дийна набахте чубоаккхаш болаш бола, къоал деш болаш бола вораш бий, вораш. Царел дукха чӀоагӀа дийна хьакъ да-кх уж дийша нах набахте чубаккхар. Цар когаметта цу ворал чӀоагӀа хьакъ да-кх царна цу набахте чубаккха, аьнна, аьлар цо йоах. Хьал салафий замангахьа воккха имам ва хьона. ТӀаккха из да бусалба наьха хӀама кӀалдита долаш дола хӀама. Из да. Из бахьанца Элчан уммата хьашт да тахан, геттара чӀоагӀа хьашт да. Къе ба уж тахан, сенга къе ба хой хьона уж? Рузкъанга хьашт долаш къе бац уж. Уж къе ба мегаргболаш бола, бусалба дино могабаь болаш бола Ӏалим нах, дийша нах бий, хьалха баьнна болаш бола дийша нах. Царга хьашт да Элчан уммат. ТӀаккха цу Ӏалим наха куцаш дувцача метте дукха куцаш дийцад хьалха дӀабахача имамаша: Суфьян Саври, имам Ахьмад, ӀабдуллахӀ ибн Мубарак, боккхийча имамаша цар куцаш дийцад. Уж барт тайна долаш дола куцаш да Ӏалим сагагахьа хила дезаш долаш дола. Хьалхардар, цунгахьа Ӏилма хилар да, дина кхетам цунгахьа хилар да. Из да керттера дар, эггара хьалхардар из да. Ӏилма хила деза цунгахьа, кхетам хила беза цунгахьа. Иштта волаш вола, из куц долаш вола Ӏалим саг, из мегаш вола Ӏалим саг ва. ТӀаккха дӀахо кхы а куцаш да цунга. Нагахьа санна, хьал тахан бусалба наха хиннар фуд хьажал. Хьужаре дӀачулуш волаш вола саг, е цхьан наха бусалба дешара деша аьнна оттавеш волаш вола саг, фу ду хой хьона, дукхагӀболча наха вай мехка хьалха леладаьд из, тахан леладеш да из. Масала, тхо хьужаре деша дӀа шоана хийла хьачувале, да дӀаводар, дезалхо хьачувале. Цо фу оалар хой хьона? Ишколе дийна деша тугаш вац ер. Ишколе деша магац цо хьона, из бахьан долаш хьужаре хьачувенна вазир да вол. ТӀаккха хьажал, цхьаькха воагӀа хьо, хьона сай бӀаргадайна хӀама яхаш. Даьла, ишколе деша ца тугаш, спортзале дӀачувенна вазир. Цига дийна тигац цо хьо заниматься де. ХӀанз хьужаре воалаваь ва со хьона, цхьа молла хатабу хул валара хьона. Молла хатабу хул валара хьона. Вот уж моллаш ба-кх уж, тахан адамаш дуаш, дуаш. Наха цхьа хӀама хет царех, диъ махьал дийша ва аьнна аьлча, дий, цох цхьа саг хет. Цу махьалда дийна цхьа оагӀув йий, нийса Ӏоеш ховш вац цунна, а наха хӀама чу ховш ва яхилга мара. Уж тампа ватта беш, дий, дӀа инкубаторе, дий хьона, фу уж дӀачудехкаш. Уж кӀоригаш йоахаш йола. Из санна уж инкубатораш дукха я вай мехка тахан хьужаренашка. ТӀаккха царех мала пайда ба? Эггара хьалхара шарт, дий, эггара хьалхара условие яц царгахь. ХӀана яц хьона? Цар шоай Ӏодешар кхетадеш бац уж, е Ӏилма дац царгахь. Ба яхилга мара. ТӀаккха хьажал, шоллагӀа йола условие, цу Ӏаламсага хила дезаш дола куц да из. Бакълувш хила веза из, харц ле йиш яц из. ХӀана аьлча, Дала мел вайта волаш вола пайхамар, вай царга пайхамарал дайталехьа, шоай къаман юкъе, шоай наха юкъе бакълувш хиннаб уж, харцлувш нах хиннабац уж. КхоалагӀа майра хила веза из, бакъдар дӀаала майра хила веза из. Хьога мел дукха мара Ӏилма ца хилара, хьо мел чӀоагӀа мара бакълувш саг ца хилара, мел чӀоагӀа баге хоза йолаш, къамаьл хоза долаш мара хьо ца хилара, нагахьа санна хьо бакъдар дӀаала са долаш веце, е цхьа бусалба наьха хӀама кӀалдусача метте, е бусалба дина хӀама кӀалдусача метте хьай дегӀ дӀадухьал оттадаь, хьай дош дӀадухьал оттадаь, нагахьа санна бусалба дин бакъо яккха хьо могаш веце, е хьа са а деце цу хӀаман тӀа латта, тӀаккха хьа мел долаш дола Ӏилма, хьа мел долаш бола дина кхетам, хьа бакълер хьанна деза из, мала пайда ба цо хьабер. Из бахьан долаш кхоалагӀа долаш дола шарт из да, хиланза даддош да. ДиълагӀа долаш дола шарт да, корта мукъа хила веза из. Корта мукъа яхар фу аьлча да хой хьона? Ше дӀавоалаш долча дешагахь свободный хила веза, зависимый хила йиш яц из. Паччахьа зависимый хила йиш яц из, хьакимех зависимый хила йиш яц из, ахчаш дола, таронаш йолаш бола бӀаьхача наха зависимый хила йиш йолаш вац из. Имам Ахьмада из аьннад цхьан дийнахьа: Даьла дина тӀа латташ волаш вола Ӏалим сагагахь хила тоам болаш дола куцаш да ераш, аьнна, хьоахадаьр цо, йоах, эггара хьалха дар цо хьоахадеча хана Ӏилма хила деза цунга, Даьла духьа, шоллагӀа Даьла духьа хила еза цунга, аьлар, йоах, имам Ахьмада. КхоалагӀа, дий хьона, наха ше жоп луча хана цу наьха хьалаш довзаш хила веза из, аьнна, аьлар цо, йоах. Нах бовзаш хила веза из, наьха оамалаш йовза деза цунна. Наха юкъе фу доал ховш хила веза из. Наха юкъе доаллаш дола хӀама учитывать деш хила веза из, аьнна. ДиълагӀа хьоахадаьр цо, йоах, нахагара хӀамаш дехаш, наьха кепига тӀехьаваьнна хила йиш яц из дийша саг, аьлар, йоах, имам Ахьмада. Вот уж ба вайна безаш бола дийша нах, копеечникаш бац вайна безараш. Из да хьалха дӀабахача вай имамаша аьнна долаш дола хӀама. Из Ӏилма бусалба наха юкъе хилар мел чӀоагӀа да, йоах Суфьяна, Суфьян ибн Ӏуяйнас. «أتدرون ما مثل العلم؟» — йоах цо. Аз цхьа хӀама алий шуга, йоах цо, хьажал. Ӏилма, дий, бусалба наха юкъе, знание яхаш дола хӀама мишта да хой хьона, йоах Суфьян ибн Ӏуяйнас. Цун масал доаладергда аз шоана, йоах, шо дикагӀа кхетаргдолаш. «مثل العلم مثل دار الكفر ودار الإسلام», йоах цо. Бусалба наьха паччахьалкхе, кераста наьха паччахьалкхе, ши паччахьалкхе мишта хургья, йоах цо. Цун тара да хьона, йоах цо, Ӏилман куц. «فإن ترك أهل الإسلام الجهاد جاء أهل الكفر فأخذوا الإسلام». Нагахьа санна бусалба наха Даьла наькъа тӀа деш долаш дола гӀазот цар дите, цу кераста наха тӀа а баьккхе, бусалба дин ка а техе, цар бусалба дин дӀадоаккх цар царгара, йоах. Цу кераста наха. Цар яь йола ледарло бац. «وإن ترك الناس العلم صار الناس جهالا», йоах цо. А наха Ӏилма дите, Ӏилма дитачул тӀехьагӀа уж берригаш нах, дий хьона, уж бусалба нах, джахӀилаш хургба-кх уж, йоах цо. Валла динах хӀама ца ховш джахӀилаш хургба уж, йоах цо. Иштта да, йоах цо, Ӏилман, дий хьона, дозал а, цу Ӏилман моттиг иштта да, йоах цо. Цу тӀа, дий хьона, Суфьян ас-Саврийс йоах, рахьимахӀуллахӀ: «فإن هذا الزمان إذا احتاج الرجل فيه إلى الناس كان أول ما يبذل دينه», йоах цо. Хьажал. Ер фу зама я хой хьона, йоах цо, хьажал, салафий зама я хьона из. Цу заман эггара дикагӀа болаш бола къонахий укх умматага дийна хинна зама я хьона из. Суфьян ас-Саври, имам Малик, кхыбараш, кхыбараш, уж мо болаш бола имамаш дийна бола зама я хьона из. Ер фу зама я хой хьона, йоах цо, мел чӀоагӀа хӀама хувцаденнад хой хьона, йоах цо, дӀа Пайхамара асхьабий зама дӀаяьнначул тӀехьагӀа, шоай заманга кхаччалца мел чӀоагӀа хӀама хувцаденнад хой хьона, йоах цо. Ер зама я, йоах цо, укх заманга саг цхьа рузкъанга хьашт хуле, дунен хӀаманга хьашт хуле, эггара хьалха цо цу дунен хӀама хьаэцара духьа, дий хьона, Ӏодуллаш дола хӀама дин да-кх, йоах цо. Ше дин дехке-дехке, дунен пайда боаккх цо шийна, йоах. Эггара хьалха цо Ӏодуллаш дола хӀама, дий цунна дагадоагӀаш дола хӀама, дин да-кх, йоах цо. Дин дӀадала дале, дунен пайда хьабаьккхе, чу вода, йоах, царех саг. Иштта хила йиш яц. Бусалба саг хила йиш яц, Ӏалим нах тем более хила йиш яц. Иштта. Цу тӀа, дий хьона, Пайхамаро, саллаллахӀу ӀалайхӀи ва саллам, иштта, дий хьона, вайна хьийхача хӀамах да, вай хӀама тоалургдолаш, бусалба наха, нагахьа санна из кӀалдитачул тӀехьагӀа цар хьал воча дергдолаш дола хӀама да Пайхамаро вайна хьийха: «إذا وسد الأمر إلى غير أهله فانتظر الساعة», аьннад Пайхамаро, саллаллахӀу ӀалайхӀи ва саллам. Бусалба наьха болх, бусалба наьха гӀулакх ца доагӀача нахага из гӀулакх кхаьчача, царна тӀехьа болаш бола нах, нагахьа санна тӀагӀолла хьакъ доацаш болаш болча нахага из кхаьчача, «فانتظر الساعة», из зама чӀоагӀа талха зама я хьона, йоах Пайхамаро, саллаллахӀу ӀалайхӀи ва саллам. Цу заманга хьо дӀакхувл, йоах, къематденга хьажал, йоах, къематди гаьна дац хьона, йоах. Нагахьа санна цу заман чу хьо нийслой. Из бахьанца Пайхамаро, саллаллахӀу ӀалайхӀи ва саллам, хьал ийбе хьакъ доацаш бола нах хьалма ийбе аьннад вайга. «أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم أن ننزل الناس منازلهم», йоах Ӏайшата, رضي الله عنها. Даьла Элчано тхога амар даьд, хӀара сага ший-ший йоагӀаш йола моттиг дӀале. Цу йоагӀаш йолча моттиге ма тела наха, цу йоагӀача наха ма тела. Цу боагӀаш хьакъ доацаш бола нах хьалма ийбе аьлар тхога, йоах. Тахан Пайхамаро вайга дийцар из да, саллаллахӀу ӀалайхӀи ва саллам, йоагӀаргья шоана, шоана тӀехьа зама йоагӀаргья шоана, бакълувш вола саг харцвеш зама йоагӀаргья шоана. Тешаме волаш вола саг а тешаме вацар из-м, цунна фу леладу хацар яхаш, тешаме наха тешам боабергба, еррига лицемераш дийна хьалъергья нах, йоах Пайхамаро, саллаллахӀу ӀалайхӀи ва саллам, иштта дийна хьаоттаргья шоана зама, йоах, бусалба наха юкъе. Из бахьанца Пайхамаро аьннад: «لا تقولوا للمنافق سيد», йоах Пайхамаро. Мунафикъ саг вий ший, нифакъал наха белгалдаь волаш вола мунафикъ сагах «سيد» аьле ма алалаш цунна, уважительное обращение ма елаш цунга, йоах, аьла ва хьо тха яхаш, тха господин ва хьо ма алалаш цунга, йоах Пайхамаро, саллаллахӀу ӀалайхӀи ва саллам. Из шун аьла вале, йоах Пайхамаро, саллаллахӀу ӀалайхӀи ва саллам, шо кхелла, шо кхедеш, шоана рузкъа лоаттадеш волаш вола АллахӀ, из АллахӀ эгӀазвуг ва шох, из ма вур сага дийна аьла ва тха ма алалаш, йоах, мунафикъ сага Пайхамаро, саллаллахӀу ӀалайхӀи ва саллам. Из да тахан бусалба наха. Царна, цар дунен, цар вахара дагӀар из да, хӀана аьлча дийна валлахӀи хьакъ доацаш болаш бола нах хьалхестабеш, царна дийна валлахӀи цу йоагӀаш йола моттигаш дӀатӀателаш, иштта дийна, иштта багӀаш ба-кх уж. Из бахьанца дийна хӀама талха-талха бусалба наьха. Пайхамаро, саллаллахӀу ӀалайхӀи ва саллам, наьха хьакъ чӀоагӀа дукха дийцад. Наьха хьакъ дий Пайхамаро чӀоагӀа дукха дийцад, саллаллахӀу ӀалайхӀи ва саллам. Из наьха хьакъ дуаш болаш бола нах, бусалба наха зулам деш болаш бола нах, шийна ца доагӀаш дола хӀама, лаьтта хилда из, рузкъа хилда из, моллагӀа йолаш йола таро хилда из, ший таро тоае, шийна ца доагӀаш дола хӀама наха чукхахьар дий, Пайхамаро чӀоагӀа дукха дийцад, саллаллахӀу ӀалайхӀи ва саллам. Из бусалба наха юкъе мел долча хана Пайхамаро, саллаллахӀу ӀалайхӀи ва саллам, бусалба наха юкъе уж нах мел болча хана, цар хӀама тоалургдац аьнна, е беркат хургдац аьннад цох Пайхамаро, саллаллахӀу ӀалайхӀи ва саллам, наьха хӀама Ӏочудехьачул тӀехьагӀа. Тахан хьал хьатӀаухаш, вайга дехараш ду нах, цхьацца хӀама ала лаьхаш, кхы ала дувца моттиг яц тха яхаш. ДӀадахача дийна ладувгӀаш саг вац тхога яхаш, дехараш ду нах, е хӀамаш да тха укхаза лоалахьа дийна, хьа маьждига лоалахьа доаккхаш, цхьацца долаш дола хӀамаш да яхаш, хьатӀаухаш нах. Вайга ха меца хӀамаш дувца, хӀана аьлча наха хьехам бе беза, наха дийна дукха, динца долаш дола дукха хӀамаш да ца довзаш. Наха иман белгалдаккха деза, наха тавхьид белгалдаккха деза, наха суннат дувца деза. ХӀаьта укх мо долаш дола хӀамаш санна вай отвлекаться де дезадацар, нагахьа санна хӀара саг ший-ший воагӀача метте вайна юкъе тахан валаре. ДӀахьажал тахан укхаза лоалахьа, укхаза Ӏокъалваьлча дӀа заводе дийна, тахан тротуараш тӀа дохкаш бах. Нах хьалаухаш долаш дола тротуараш дий, уж тӀа дохкаш бах. Ӏаьдала балха тӀа багӀаш бола нах, зуламхой ба уж. Е юрт иштта дукха яьяр цар. Укх юрта дийна лаьтта чӀегилга тӀа яьяр цар, наха дӀакхача дий, миска наха йоагӀар дийна. Яьяр цар, кӀал баьгӀачар, хьалха баьгӀачар. Тахан багӀачар кхы йоккха хӀама йоацаш, лаьтта кхы дисадац, дохк а тийша болх бе. ХӀанз фу йоах хой хьона цар? Квартирни домаш дий вӀаши, иштта таӀа ягӀаш моттигаш йий уж? Хьо хьаараваьларий подъезде, иштта бат дӀаерзе моттиг йисаяц наха. Иштта бат дӀа-хьа ерзе. Харцахьа бакъахьа зданеш хьалъюгӀаш латт тахан даггара. Нах дийна лоаткъам бача фу де доахк шо? Ай, наха бераш хьалъяха моттиг мича тай воаш ва со, аьнна аьлча, ай, тхона Ӏаьдало каьхат хьаденна, дерда каьхат яхаш дийна каьхат хьаухк. Ӏа цунга из яккхар малув? Цунга из яккхар малув? Цун даь коа е деза, цо яккха йолаш йола хӀама. Ший дийна аьттув нийсбалара, ший тахан каьхат Ӏоязде аьттув хилара, каьхат Ӏояздаь дийна зулама тӀа цо каьхат яздаьд. Из зулама тӀа хьайна хьаденна долаш дола каьхат, ай, ахча денна ийца долаш дола каьхат, хьо цига здане еш вац тахан, бусалба наха новкъарле еш. ТӀаккха из моттиг мишта я хой хьона тахан, хӀанз уж моттигаш тахан дукха я уж укх мехка, сога хьахьекхай уж нах. Дукха я уж, хӀанз укх юрта, хӀанз укх заводе чу кӀезига яле цхьа ткъаьх я уж, ткъаьх кӀезига яле. ХӀанз уж моттигаш мишта я хой хьона? Кхоана дуккхача наха зе хьадоалаш моттигаш я уж. Мишта я хой хьона? Тротуараш да бераш хьалъяьхаш ишколе. Цар тротуараш тӀа стоянкаш хьахила езаш я, Ӏа ӀийгӀа йолаш йола хӀама бахьанца, хьажал. Наха хьалъайбаха моттиг яц, маьрша бац, наькъаш маьрша дац берашта. ТӀаккха хьо зулам деш вах тахан наха. ТӀаккха цу наха фу ду хой хьона? Цар из зулам хьаде, из наьха хьакъ де а де, цига шортта шоашта пайда боагӀаш йола хӀама хьаийце. ТӀаккха дийна моллаташ деша цар нах чукхувлаш, тӀаккха дика къонахий хул цар наха хьалхашка. Туркха кӀезига хӀама тосс, тхьамада кӀезига хӀама тосс, моллаша кӀезига хӀамаш тосс. Кхетий? Царна гарга дийна из чӀоагӀа дика къонах хул, Даьла, чӀоагӀа сагӀа доаккхаш дика къонах ва из. Ер вецар йиш яр, валча а, тезета а цун дийна мохк орца боах. Ераш дика къонахий ба ераш, чӀоагӀа дийна наха сагӀа доагӀаш нах ба ераш. А Пайхамаро йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «لا تقبل صلاة بغير طهور». Пайхамаро йоах, ламаз карадоацача хьадаь долаш дола ламаз къоабалдергдий хьа Дала? Ламаз кара доацаш, Ӏа хьай безам мел ба ламаз дича, ламаз къоабал хургдий хьа? Хургдац. Из мо мара Ӏа лош даь долаш дола рузкъах денна долаш дола сагӀа цхьаккха пайда хургбац хьона, сагӀа лоархӀаргдац хьа, цо йоах Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Цудухьа Дала хоаттаргдолаш дола хӀамаш да уж. Дала хьакхавалийтац, наьха хьакъ долаш волаш вола саг Дала хьакхавалийтац. Цу метте хьалха, масала, цу заводе чу квартирни кхаь дома юкъе тхо маьждиг де делча, 2019 год дар из, укх кегий наха хов из, уж бахаш бола, цхьаболча кегийча наха ховш хӀама да из. Цига дийна цхьа лаьтта чӀегилгар, цига чу ламаз де, жамаӀат маьждиг да вай, укх гонахьа дахача берашта хьужаре хургья укх заводе аьнна, тхо хӀама де делча, цига воацаш да вацар-кх цу лаьтта. Ер спортивни площадка еза моттиг я, ер дийна гаьнаш юха еза моттиг я, укхаза тхона стоянка яц, тхо юкъара хьакъ да ер яхаш. Ну, цу мо метте Ӏакалваьнна, къонах фу де воалл хьо? Тха наӀарга вена фу де воалл хьо аьнна, итт сага дӀадухьал а этта, шоай хӀама отстоять де аьттув баллалца тахан къонахий да тхо яхаш болаш болча наьха. ТӀаккха имам волча воахаш, а имаме фу кара да? Имаме фу кара да? ТӀаккха Ӏа дӀадийцача дийна хьаэцадалар цу наха. Хьаэцац, е Даьлах кхерац. ТӀаккха дийна яххара беттигаш тӀа йиххе, кителаш йиххе, хоза дийна багӀа-багӀа первый ряд тӀа багӀаш хул хьона, уж наьха хьакъ долаш болаш бола нах дий, маьждиге чу, хоза дийна бӀаргех хи тӀадам боаккхаш, йовлакх хьекхаш, камера хьалхашка. Иштта хӀалакхинна да бусалба наьха хьал тахан. Цудухьа вай фу йоах, вай дӀааларе дош мара дац вай. Пайхамаро аьннад, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, из мункар долаш дола, бӀеха долаш дола хӀамаш бӀаргадайча, ший низ кхоачачо кулгаца юхатоха аьннад. Тахан кулгаца юхатоха хьа низ ца кхоаче, хотя бы дош ала аьннад Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дош ала хьай кара дале. Тахан дош да вай кара дар, е дош да, из дӀааьлча Даьла духьа, футтарен доацаш, наха моттийта доацаш, Даьла духьа дӀаоалаш дола дош а, иншааллахӀ, цох Дала цхьа пайда хилийтаргба, иншааллахӀ. Цудухьа дийна лакхаволча Дала зуламаш вайна юкъера дӀадоахалда. Цудухьа дийна цу нахага йоах вай, моллагӀа дийна каьхат яздаьчунга йоах вай, каьхаташ ийдечарга йоах вай, наьха хьакъ дита, наьха хьакъ ма даа, АллахӀо цкъа а беркат даь дац шоана. Шул дукха из диа болаш бола нах тахан белхаш бах шоана цу рузкъах. Бехке чӀоагӀдергда шо. Ну, цу хана поздно хургда шоана, шоана меттаоттаргдац наьха хьакъ. Наьха хьакъ меттаоттаде могаргдац шоана. Оаш диа долаш дола хьакъ меттаоттадаь шу Далла каша дӀахьош хургда шо. Цига дийна Дала хоаттам чӀоагӀбергба шуга. Шун дезала беркат хургдац шоана цох. Шун фусама беркат хургдац шоана цох. Из бахьанца ба шун дезал беррига наркоманаш хинна, шоай яхар дувцар фуд ца ховш дийна, хӀалакхинна, декъаза баьнна лел шун дезал, наха балийна баьнна. Лакхаволча АллахӀо бакъдолаш дола хӀама тӀа нийсдолда вай. Лакхаволча Дала вайна юкъера зулам дӀадоахалда. Лакхаволча Дала вайна юкъера зуламе болаш бола нах АллахӀо меттабоахаболба уж. Лакхаволча АллахӀо уж нах бахьанца вайна тӀа Ӏазап ма дайталда. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم.